Ya ki nongrim, wa kini ki nongyaleh, ha kani ka election 2024, yei ki ha la i jong i jong i nongrim i yong ki. Tæ kawi ne kawi nga kwah u pynche, kwah u e ka jingbatai malu mala. To, yoh lehse, boi ha kani ka thaw, ha kani ka yaw, ki nongyalam yong ka Congress, da wan ki wow pynsñiaw, wow pynap cha phi ki paid nongchongyaw. Hei jingyatoh wa ka nongrim kawa ki yeng ki. Ong ki, to sñiawbha jied yow map pala, uni to, wa nga phi em i ka jingchaniah, bad heijooh i por le, wa da dep pynjop i le le tem. Ong u nga, em a ka chan u jop biang, sa ha kani ka tem ko soo. Katæ le man i ko ka daw. Man i ko ka nongrim, ya ki wow ong ki, i u man i ki nongjop. Kawar, wan ki pyrlok na ka NPP. Ong ki ya nga ya phi pynbeit ki, iwa em ha ka bor, iwa synchar ya kani ka state yong i, i u jop. I u ya luti, ya i u jop ya kani ka election MP. Katæ le sñiaw i, iwa toh bha. Ka VPP ha wa wan ka cha ki yaw, ki sem, cha ki chnong ki thaw yong i, ong ko, i toh ka party kawa khooid, ka party kawa suba, ka party kawa maya jaitbynru. U ye wa maya ya ka jaitbynru. Phi mut phi du ka NPP wa maya ya ka jaitbynru, i ha wa man i kam ki nongyalam. Ymtoh wa em i katæ ka jingmaya ya ka jaitbynru. Lada em yoh i ya katæ ka jingmaya ya ka jaitbynru, kamnu wa i u chah jied i kam kitæ ki nongmihkhmat. Wat lada ha ki kynran kiwa khian le, hynrei em i ka jingkitkhlieh kawa khroo bha neibynta ka ri wa ka jaitbynru ka yong i. Tæ ha kani ka por i le wan i cha phi halor yong katæ ka nongrim. Kawa i em i ka jingkyrmen wa u Bah Robert John Kharjahrin, u wan u cha ka thong yong ka jingjop. Ho, ka sorkar ya emlang iwa ka, ha ini state ya emlang iwa ka NPP. Hynrei ha ka election i yei i ha la i jong i kida. I le wa u kam tæ, wa i em i ka nongrim u sñiaw jop iwa i jop. To lada kei iwa ki MLA kiwa jop na ka UDP ha kani ka 2023, em ki 12 ngut. Plus ar ngut ki pyrlok kiwa ya support lang ya kani ka party, da yoh phi yoo ha kini ki banner, ka RDA, ki pyrlok HSPDP. Kini em ki ar ngut ki MLA. Lada kei lang i 14 ngut ki MLA kiwa kyrchan ya u Bah Robert John Kharjahrin. Ymtoh em ka jingkyrmen i u jop. Ka NPP wa ki pyrlok yong ka poi ki 12 ngut. Ka VPP soo ngut, Congress soo ngut. Lada kei total le yong wa bun. Ymtoh yong kani ka party, regional party ka yong i. Halor katæ ka nongrim. Ya yei i ha la i jong i, jong i nongrim. Nga ong ya phi, phi paidbah ha ni, ha ka Ri-loom Khasi Jaiñtia yong i. Da yoh i yoo, ba da yoh sakhi ha kani ka election ko dang dep. Ha 2023. Ha Jaiñtia yong i hini, wa dang bun kiwa e katæ ka jingchaniah ya ki National Party. Khamtam ya ka NPP mo, hini ha Jaiñtia, to soo ar tylli ki party, ka UDP wa ka NPP. Ka UDP yoh ko le seat, ka NPP yoh ko soo seat. Da yoh u yoo, wa ha Khasi Hills, khamtam. Cha Khasi, ka NPP yoh ko soo soo ngut dooh ni ki MLA. Da yoh u yoo wa ki paid nongchongchnong yong ka Ri-loom Khasi kawa maya